Itna tuipi sap, bung 8. Khat kia lungzuan sialna. Lighthouse leh Melbourne khopi a in thupi taktakte khavak in a tan kha vek ta a, khavak nuai a khodang ni lou a, a lungzuang lua, longkhawlna mun lam khawng a en en mai mah hi. Longkhawlna lam gal dot zel mahleh a it pen James la om nawn kei a, a lungzuan thengsaktu ding la mu kei a. Lupsang in a hul dia va kipan a tuipi dum kikei lam a, a it pen James toh kimuh tawpna mun uh leh huan sung a pak kilawm takte, a it pen Mallory toh a kithuahna munte et et mai a tel zaw hi. Irene in a pa huan a Cedar Park te a muh chiangin, nidang a Mallory toh a kithuah khawm lai hunte uh leh a houlimnate uh a thei khe thak rumrum mah hi. A khituite hong kai in a lungzuan toh a khituite a romol a nul kawm in, amah kia in hun a zang nilnel a, a hehpihhuai lo tel mahmah hi. Aw, Irene a din thuak hak china mai zen e. Irene in Mallory a itna van bang a sa, tuipi bang a za himahleh huai Mallory tuanna long khawlsak din thahna bangmah a nei kei a. Amah Irene in la tuipi lam gal dot in a khitui a nul tiutiau zel a. Chik chiang a it pen Mallory toh kimu tuah thei nawn ding uh hiam chih la theih phak ahi si kei a. Aw Mallory, koi a om ta na hia, aw it pen. Nang tel lou in hiai khovel bangchin ka zang ta dia. Aw khatvei bek kimu nawn thei leng maw, nang tel lou in. Hiai ka pa huan thupi tak leng a zatna bei ahi a, chi in a kap hithit mai hi. Lungkham mangbang khitui kai niuniau in khapi vak silsel nuai a bangbang hiam omte en in a om lel a, khapi la vak hoih deuhdeuh ngal a, a omdan leh a dinmunte a kingaihtuah nilouh a, amah leh amah hehpihhuai ahihdan, genthei ahihdan a kiphawk khe thak rumrum zel a. Tuipi dum deuhdeuh a kipan a huih a hong nung hiauhiau zel a. Irene aw, tawp ta in, chi leh kilawm tak mai in tukverh a puanzakte a mut ling deldel zel hi. Zan leng a sawt ta a, khua leng a vak sim ten mai a. Irene la lungzuang khitui nul kawmkawm in lupna tungah a lum nawn hithit a. Aw, Mallory in hiai khavakte khawng bangchin bangin a zang de aw, chi in a ngaihtuah kha phungphung zel hi. Bung 9. Ireland a kipan mi khat. Ireland gam lam a kipan long khat Melbourne longkhawlna mun a kinga a, tuang mite tuh Irish sepaihte ngen deuh ahi ua. Heutupa uh leng Irish mi mah Captain George Cox te ahi uhi. Melbourne Prime Minister in leng amah chipihte chi in ana huai in, ana ngaina mahmah a, a in pindan lian tak leh hoih tak mai tuh Captain Cox a din a pehsak a, a in sungah leng a ut dandan in a tasak hi. Huchiin sawtlou chik sungin Prime Minister pa leh a zi toh a kihou thei mahmah pah uhi. Captain Cox tuh Ireland gam a Irish President tapa mi thupi tak ahi a, tangval hoih tak ahi sam a, himahleh Mallory toh tehtheih vual ahi kei hi. Captain Cox hohna san bel Melbourne khopi a sepaihte omna mun ding ngaihtuah dia hoh ahi. A pil a, amah angsung ding khual leng a siam lam tak ahi. Huchia hih dungzui in mi maipha zon bang leng a siam mahmah ziakin Prime Minister Robert Iris min in sa a gou a, ankuang thupi tak a lui a, huai a lungtup tangtung mah zaw ahi ngei dia. Robert Iris leng Captain Cox tungah kipak mahmah hi. Captain Cox aw, ka tungah thil hoih na hih ziakin ka kipak mahmah mai a, ka chipihte lah na hi ngal a, bang ahia na deih hon ngen in, ka hon pe ding, chiin thu a chiam khanglang hi. Captain Cox in leng a tuptup mah tangtung chiin kipak gu mahmah mai a, a tel ding leng a ngaihtuahsa hi napi in theilou hi awm takin a om sim vial zouzen hi. Tawp a tawp in, Kumpipa aw, deihtel ziak a thu na hon chiam ziakin ka kipak lo tel mahmah mai. Ka deih pen na tanu Irene ahi. A chih leh Iris in, a tanu tuh Cox adingin a phal kei sim mahmah mai a. Cox, ka tanu maw na deih, ka hon pe ding, himahleh amah Irene leng i dong dia. Tu lolo in ut khol kei mahleh, hun a tam lai na ve le, a chi a. Himahleh amah Cox bel sepaih lal leh President tapa hilhial ahih banah, mi thupi tak ahih manin deihsak kei sim mahleh, kiteng le uh leng khawk a sak louhna chiang a om hi. Cox in, na thuchiam na bohsiat louhna dingin siampu kiangah lai gelh in, a chi a. Huchiin Irene leh Mallory kichiamna pa siampu kiang mah ah lai a gelh hi. Huai siampu pan lah tu malam a James leh Irene kichiam lam tak a thei khe rumrum mai a. Iris kichiam zel, a tanu pasal dia Iris a kichiam zel ziakin lamdang a sa mahmah mai hi. A gukin Irene na sam a, Irene, zan lam in lah French tangval toh na hong kichiam ua, tun lah na pasal dingin leh a zi na hih ding deih in na pa kichiam zel a, zulhzau huai deuh hiau hilou ding hia, a chi a. Huai takin Irene in leng lamdang a sa lua a, a mel bang a mual dundun zou hial hi. Pu aw, na theih khelh ahi ding, Cox zi dingin maw, ka theih kei na e, a chi a. Siampu pan, Irene, theilou na tel maw, zan lam na pa min a ankuang a lui ni in, na pa na deih, deih tel dia thu a chiam ziakin Cox in na hon tel ahi. Na pa na hon hilh lou tel a maw, lamdang ngut ngei e. Ka kiang a lai gelh a, thuchiam a bohsiat louhna dia lai gelh hon pia ahi, chi'n a hilh ta hi. Chibang thu om a, bang ziak a hon hilh lou mahmah hi ding. Ua maw, Cox zaw pasal dia en lou ing a, innkuanpih bang a ka et maimai ahi a. Pasal ding hial in zaw ka deih mahmah kei. Aw Mallory, koi a om na hia, chi'n a kap khe zoihzoih mai hi. Siampu pan Irene omdan a mu in a hehpih lua tel tettet mai a. Irene aw, lungkham het ken, hithei tan in ka hon panpih na ding ngai in, Iris dan un. Ute phalna lou in nungak in pasal neih theih ahi kei. Huaiziakin na u Calvin thu thu ahi ding. Huchibang dan om ahi chih leng na pa'n Cox a hilh khin ta a. Lungkham ken, chi'n a nem a. Hiai thu in Irene lungsim gentheihna dawn zangkhai sak tuan deuh a. Huchi sung in Iris in a suakte sawl in, Irene a samsak a, kongkhak ging dot a, Pute aw, Irene om hia, siampu pan, om mah e, ana chi a. Huai mi pan, ka boss pan Irene a kin, a kin in hong pai hi, a chi a, a chi a. Irene lah lungkham dah lua, kap kawm in ut kei mahleh, a pa sapna hial nial vual in a thei kei a, a zui ta hi. Siampu pan Irene a thei, a hehpih lua a, a hehpih mahmah a, na pindan a panpih ding dan lah a thei kei a, poi a sakpih mahmah mai hi. A inn uh a tun in a pa'n pindan sung a sam lut a, Captain Cox toh kiteng dingin a suan hi. Irene in Cox kitenpih leh a inn sung ua dia phatuam ding ahihdan leh tunung chia amah a ding leh a suan a pakte a dia phatuam ding ahihdan khong genpih a. Himahleh Irene in bel Cox a pasal dia deih hetlou ahihdan leh huai Cox toh kiten sang a sih tel zaw ahihdan a pa theisak hi. Huchi lai in mang lamdang a sak mahmah a thei khe guih a, a it pen Mallory a dia zulhzau tuh thil hihkhial a kingai a, Cox tuh a mang a James khut a kipan a kaikhetu hi'n a bulh ta hi. Huchi'n a pona lua tel mahmah a, a lungtang sung tuh sut bang a na hi'n a thei a, lungkham lua leh dah lua in a pa dotna san a dawng thei nawn kei hi. A pa'n lah Irene hon dawng lou ding maw, chih khum a, a mawkna in thu a gen maimai kei, ut in ut kei lechin zong na kitenpih thouthou ding, thu ka chiam tak ziakin. Iris mi mah hi, na pasal ding nang kipahna maimaite sangin na maban hoih zaw ding khual a innkuan nuamsa tak a na om ding deihsakna ziak ahihlam na thei hia, chi'n thuhilhna leh taina thuak hi. Dah lua leh khitui kilam pilpil kawm in Irene in, Pa aw, nang kia khovel a hon ittu ka pa deihtak na hih ziakin, huchitelin ka tungah vai om kei ve. Zan zik a hong tung pan bangmah kitheihsiatna leng om nailou. A kitenpih teitei dia non phut luihtin ken mawk tel. Koi na sak lam hiam maw? Thei chian phot ve, nungin a lem leh na thu bangin ka kitenna kei ding uh maw, a chih leh a pa'n, ut in ut kei lechin zong ka kichiamsa ahi ta a, na kitenpih thouthou ding ahi, a chih kawmin a pawt hiatsan hi. A pa pawt hiat nungin a nu thak Catherine a pindan a va lut a, Irene, na pa thu silsil na hi hia? Zum kei na lawmlawm chia. Na kiteng thouthou ding uh, a chih khum atat mai hi. Irene in, nu aw, chi heh hutel ding leng ahi a hia, a chi a. Catherine in bel thamthamin, na kiteng pah ding ua, ngai in ka hon zuak pah dia, na manin puannak hoih a hoihna taktak ka lei pah ding, a chih khum zialzial zomah lai hi. Irish te ngeina danin numei in man neilou hi uh. Muhdah man leh a eng hou ut ziak a, a chih khum gawp ahi zaw hi. Irene in a nu nawn paukamte a zakin, heh lua in omdan ding leng hi zou nawn louin a san chiaichiai zawzen hi. A nu hileleng a tuak zou nawn kei. Hichibang nu gilou a neih khak vangsiat sa mahmah hi. Nu aw, ka man a puannak lei ut na hih leh na leina ding sum ka hon pe dia. Puannak lah kei sangin hau zaw a, na huai hiam ngei, a chi a. A nu nawn Lady Catherine tuh a heh mahmah mai a, a pasal kiangah va tai pah ganganin, na tanu zum kei na e. Huchibang tel khawng a hon eng hou a, a hon huchih ding leh na inn ah ka om zou nawn kei khong ding, chi in Irene gen louh tanpha a va gen zukzuk hi. Zuau pipi khawng a behlap ek zomah lai hi. Iris in, nang a nu nawn na hi a, a nu takin bawn hichibangin tai leh a lungkim lou hial ding ahi a, pau kilawm leng zang kei dia. Na thugente leng ka za a, Irene thugente leng ka za a, a gen louh tantan na gen a, na pau thei atat mah ve. Hiai ka taina kei dia, nang na kikum lou te lai ve. Hiai kitenna ding lam toh kisai in zaw kam khat leng ka sese nawn dah in, na dai mai in, ana chih san hi. Irene, na nu tak hi kei mahleh, nu tak bangin en mai inla, na zahtak thil kilawm ahi, ahi a. Kitenna ding thu ah, na nu kiangah nang hong kikum sese dah in ka chi. Ahi a, na kisa in, Captain Cox nang hel dia hong hoh dek ahi, a chi a. Itna Tuipi Sap bung 10. Hun haksa pen ah khosa Irene lungkham a mangbang lua, tua pindan sungah tai lut in, a lupna tung a kidenna ah, a pawk louin a khupboh dikdek hi. Neukhat chik a hong khar deuh takin, ka it pen Mallory aw, koi a om na hia? Bang ziak hichi tel a vangsiatna ka thuak tel lawmlawm ahia, Mallory aw? Hiai ka lungkhamna a hon theihpih kei ding, na hon theihpih kei ding maw, chi in a ke dik chita, a kap keuhkeuh a, amah it pen ding leh deihsaktu pen dia a koih leh a ngaihtuah gige a pan lah a ut leh deihdan a omsak tum lou hial in, thil a paisak maimah hi. Mallory toh itna thu gen khawm nawn thei ding ua maw? Hingdam a hong tung ding bang hita leh zong, a nu leh pa ten phal peuhmah ding ua. A pianna nu lem lak a en a, nu, nu, nang dam lai hi lechin zaw, mi chitel a hon hih genthei lou ding hi china maw, nu aw? Na tanu a hon hih genthei tel lua, Cox deih kei leng zong, ka pa thu man a pasal ding a ka neih hiamhiam ding ahi ding maw? Ih, ka ut kei, ka it louh toh kiten ding zaw ka ngai ngam kei. Nu, ka om ding dan hon gelsak mah ve, chi in dah lua leh lungkham lua in, omdan ding theilou om in a khitui kilam pilpil kawm in a kap hithit mai hi. Huchi in Irene leng nin pipi in a kisa mengmeng a. Huai lai takin a pa leng kipahmel takin a tanu a sam a. Irene, Captain Cox a hong tung, a va chi hi. George Cox leng a lut a, nupaten amah pakta ngial mai ua. Pindan sung a lutpih ua, Irene leng utlou leh thazoi ningniang kawmin a pindan sung a kipan pawt khia in, a muh takin a lungsim in, "Hiai maw ka pasal ding, hiai maw ka kitenpih ding," chiin a dah mahmah mai hi. Irene a lut takin Cox in leng a lukhu khuk a la khia a, a dak toh kawmin chibai a buk a, huchiin huai pindan sungah a tu a, a kihel uhi. Sawtlou nungin nupaten Captain Cox leh Irene hon lem pia chiin a pawt khiaksan uhi. Cox in Irene zi ding et a, et chiang, et chiangin a lungkim mahmah mai a. Irene in a mittha kilawm tak Cox et khak chiang bangin Cox in a lungsim in ngaihtuahna a, "Hon deih tuak thou mah e," a chi a, a lungkim in a kipak mahmah e. Irene lah huchi malak salak a, a it pen leh ngaih pen adin lungsim leh pumpi a pe khin ta a, Cox adia mun awng nawnlou hi pen mai hi. A kha leh a han tengteng leng Mallory adia a piak khitsa hi takziakin, kisaktheih mel deuhin Captain Cox in, "Horland Irene, na pa'n na kianga a gen khit ka gingta a, i kiten ding lemsa in thu leng hon siam ta a, nang ngaihdan bang a?" a chih heuhau vial lai zang leh Irene lungsim a khoih mahmah mai a, Irene tuh a nuisai a, "Kuaman Horland in hon sam ngei kei uh. Huchibangin hon houpih nawn ken," a chi khum ek hi. A huchih leh Cox leng a zakta lua a, a gen ding leng a thei nawn kei sim maimah hi. Himahleh a sepaih lungsim leh hansan suahin zumlou leh zakta lou banga kibawlin, Irene khut let kawmin, "Irene, hon ngaidam in, ka hon ngaihluat ziak ahi," chi a, a tawp sawm leh Irene a ut dek suai kei a, Cox khut a paihkhiatsak a, "Captain George, hichibang maimai in khoih hon tum hial in, zumlou na maw, na zak leng ta lou hia?" a chih san a, "Ngaihtuahna bel hiai mipa mawngmawng pasal in ka nei bawn san kei ding," a chi a. Irene in, "George," chi a a sap tuh Cox in a zadah sim mahmah mai a, lah heh ngam chiah lou, zum kawm sim mahmah in, kimelhna ding leng a thei tuan kei a. "Irene, den lam khawngin lah George chiin na hon sam ngei ngei kei a, bangchidan a tua na hon chih hiam?" chiin a phun nulnul hi. "Captain Cox, hon ngaidam in," a chi lel a, thudang bangmah a gen het kei hi. Irene in Cox lah a it thei mawngmawng kei a, a lungsim tawng a, "Pasal dingin ka nei dek suai kei ding," a chi hi. "Pasal din ka nei dek suai kei ding," chih bek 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 a ging den mai hi. George Cox in, "Irene, na hon it himhim in, na hon ngai himhim hia? Kiten ding lemsa lou maw? Na chih dandan gen chian in," a chih leh Irene in, "Captain hial hi," chi a, "Midang hon ngai om het lou hia? It leng a it leng na neilou tel maw? Ahihkeileh nang hon ngai om tel lou hia? Mi ki-it a kingai, him lai khawng toh buai hi buai na sawm himhim," a chi khum ek hi. Irene mah in a gen zom lai a, "A poi ngei mai, Captain Cox, ka itna neihsun midang tangval kiangah ka na pe khin ta, ka lungtang a itna tengteng leh ka taksa pumpi ngei leng tangval khat ka na pe khin ta. Ka lungtang sungah nang adin mun neuchik nasan leng om nawn het kei hial hi. Huaiziakin nang toh i kiteng thei kei ding," chiin kitenpih ding a lem a sak louh dan a hilh chian hi. Captain George Cox in Irene hangsan a sa mahmah mai a, Irene bang amah a sa bang a bawlin, "Kua midang hiam na hon ngaihsan poi na e, himahleh na pa leh na nu hih lungkim khin ka hihlam theilou maw? Ka zi na hong hih chiang un na min ka kheng dia, Irene chih zaw i khawng adingin a hoih lua tel khengval a, Horland Sweetheart in ka kheng ding," a chih leh Irene in, "Na zakta moh mah ve. Nang hiai san na hong tun ma pek a ngaihzawng nei ka hi ta. Huchidan khawng in zaw pau vial ken aw, ka chih banah, midang in Irene Sweetheart hon chi ua, himahleh college ka kai lai kip a na Horland Irene hon chi uh ka hi," a chi a. Hiai bel Irene in a hing hou na hi. "Cox, na hon simmohna te, hon muhdahna te leh na engtanna te a hoih het kei chih thei in aw," chih te Irene in a gen khum hi. Huai takin Cox leng ding khe guih in, "Irene, mangpha, ka pai ta mai ding. Huai mun peuh a om mahleh chin na pasal ding zaw kei ka hi thouthou chih thei in aw," chi in a pawt khiaksan hi. Common room leng la te kithuahkhawmna mun ah Irene nu leh pa ana ngak in ana ngak ua, "Captain Cox, na kipahmel na e, haksa na sa hia leh?" ana chi ua. Aman, "Kipak mah ing, na tanu uh thumvei ka tawp a, kiten ding thu ahihleh nou leh ken i gen thak uh a ngai ding," chi in a paisan hi. Iris leng mi inn sunga a va lut a leh Irene tuh dawhkan tungah ana ihmu a, phawn a tup leh a phawng zou kei a. Huchih lai takin Irene zong a mumang pau a. Mallory min khawng a loh khak lai tak hi a. A mumang pauna te a pa'n laithem khat in ana gelh khe zel a. Irene leng a pau zom zel a. "Aw Mallory, koi a om na hia? Nang toh khatvei bek kimu thei lai leng a lehang maw? Ka pasal ding lah nang ka hon sa, himahleh ka pa lawm Captain Cox toh kitensak teitei hon sawm ua, amah lah ken ka deih kei tel a. Aw, koi a om na hia? Mallory, nang toh i kiten kei ding vanglak a leh sih ka tel zaw mai ding. Captain Cox toh kiten sangin lah sih ka tel zaw a, chi in a kap khe ta hi. Huchia khanglou guih a dak khiak a leh a mang ahi chih a thei a, a kiang ah lah a pa ana om zomah a, a zum sim mahmah mai hi. Ahihleh a khuk a set kei thak hi. A pan, Irene, bang kah na hia? Bang mang man na hiam? a chi a. Irene in dawn ding, dawn dan ding theilou a, khuatuam mai a sawm leh a pan, zuau gen lou in a diktak gen in, a chih takin Irene in a gen ding a thei kei a, a dai dide mai hi. Ahihleh a pan, Mallory kua hia? a chi a. Irene in leng, thu diktak genna dia hun hoih pen hi inteh, chi in, Pa aw, khovel a ka it pen leh ngaih pen, kei hon ittu ginom pen, Paris khopi a Doctor Love Mallory tapa neihsun ahi a. Huan ka nu Rosemary school naupang luite laka leng ahi. Ka nu bang a theisiam mahmah mai hi, amah tuh tuin Philippine kidouna a long sipai a hong kipia hi, a chi a. Hiai thugen in a pa lungsim a khoih mahmah mai hi. A zi masa Rosemary a theih ziak leh a zi chipihte ahih ziakin a thei ut tenten mai hi. Ahihleh Cox toh Irene kiteng le uh chih deihsak lua tel mahmah ahihmanin, huai lam in a lungsim a zou zaw a, a ngaihsak ut kei hi. Huchiin aw nem takin a pan, Irene aw, na pasal neih ding na thei hia? a chi a. Irene in a pa kiangah, Pa aw, midang ka it ziakin amah Cox kitenpih theilou ding ka hih dan ka hon hilh ta, chi in a dawng a. Bangchi na genpih ahi ta? a chi nawn a. Aman, Pa, i maw, tawp a'n sawm a ka ut kei leh a heh lua a, a chih phat leh a pa nui a za mahmah hi. Thumvei ka tawp, chi a Cox in zaw gen a thei khia hi. Irene, ka chiamnuih hilou eive. Midang na ngaih tawpsan inla, hun sawtlou nung chiangin na kiteng ding uh, himahleh na u Calvin ka dong phot lai ding, chi in a pawt khiaksan hi. Irene adingin kinepna ding khat a om a. Irish danin numei in pasal a neih ding thu ah a u pasal in a phal leh phal louh ah a kinga a. A pan, U Calvin ka dong ding, a chi a. A un, a pate chih hilou a, amah deihdan chih theihna ding lampi a ngaihtuah nilouh hi. Hun sawtlou nung chia nupa hita mai ding hinapi a, amah utna leng hilou chih a ngaihtuah chiangin a lungkham mahmah mai hi. Huai Captain George Cox toh kiten ding zaw a ngai ngam mahmah kei a, a sihsan ngam hek kei tlat mai hi. Lungkhamna in a tuam chip gawp a, a u Calvin in lah a nu leh pa thu zui dia gingta sim ahihmanin, kah louh ngal hih ding dan dang a thei kei a, a kap nilouh mai hi. Huchibang haksatna a thuakte, Mallory ziak a lungkhamna leh lungzuan, hehnemtu ding bek a kitheihna, huai hun lai in James Mallory toh kimu kha hileh zaw, a gen ding nak tam na tel zou zen in chia, nu leh pa thumang a kihlungkim a sawm dek chiangin leng hithei a sa mahmah kei a, a pona deuhdeuh zaw hi. A it pen leh ngaih pen a chan ding zaw a ngai ngam mahmah kei a, thuak leng a thuak zaw ngam mahmah kei hi. Mallory tel lou hiai leitung hinkhua zat lailai tel ding zaw a ngaihtuah chiangin vangtah leh genthei a kisa mahmah a. Melbourne khopi a Prime Minister tanu hi buang a dingin nopsakna len kawl ni suak lou ding a bang hi. A bang a bang hileh, paunak khat in thil hoihlou a hong tun chiangin thil hoih a nai chih a theikhe guih a, hiai paunak peuh a kihlungkim a tum hamham hi. Irene a dingin a u Calvin leh a it pen Mallory tungah a vang kinga hi'n a thei a, huai in a kikhamuan hamham hi. 11. Longpi hawm sungah James Mallory leh a lawmte'n Melbourne khopi a nutsiat nung uh a sawt sim kuam ta a, ngaihtuahna ah Irene toh a tuam om ding kuan ua, long tai ziahziah akipan Irene in romal a vai leplep a, a muh a mitkha ah a mang mawh hial hi. Hiaite khawng a ngaihtuah chiangin James leng khitui kai niauniau in a om hi. Himahleh Irene leh a tenna khopi Melbourne lah tuipi dum kihkiai in a liah mang ta a. A tuanna long uh lah Philippine kidouna phual lam zuan zel in tuipi tungah tuiva bangin long in a taipih zelzel mai hi. Sun dak 12 khawng ahi ta a, Mallory tuh a dak velvel a, a kim a kiang lah tuipi in a um kimvel a, mual leh tang chihte mawngmawng muh phak ahi ta kei hi. Tunglam a van dum kihkiai leh tang nuai lam a tuipi dum kihkiai chih louh muh ding a om kei a, huan tuipi lah a dai zikzik a, a long uh tui in a phut khak ging leh tui kihawt ging chih louh thil ging dang himhim a za kei hi. Long a tuang mite lah a ngui mel thei mahmah mai ua, a mitkha un kidouna phual a thil omte hou ngaihtuah detu ahi ding ua maw chih sim in a om hi. Mallory ngial in hou a nu leh pate leh a it pen Irene ngaihtuah lua hileh a kilawm hi. Maban a galdouna mun lah lungkhamna ding mun ahih laite toh haksatna leh lungkhamna thuak dia mansa a kuankhia ahi zomah uhi. Kidouna a uang mahmah, kihilhna dingin puanvom a khaikhia ua, lamkal a melmate long leh lenna khawng tuah khak ding a lauh ziak un, kal laklak in padau dak khawng a khen ging vongvong zel uhi. Hun sawtlou nung in ni a tum ta a, khapi in a vakna suahkhia in a vak selsel nawn ta hi. Tuipi dum kihkiai tuh khavak in a sal selsel a, Mallory leng khapi vak in lungzuan mel takin a dak giaugiau a. Tuipi tunga khapi leh aksi vakte, te selselte tampi ten a vakna a suahkhia ua a om hi. Aksi phelalepte Mallory in a en a, Irene in bangchidan in hunte zang de aw chihte peuh a ngaihtuah a, a lunglen kaithou khapi leh aksi lungtuakte lah James lungzuanna hehnep malak in a lungzuanna a behlap semsem uhi. Huai aksi vakte leh khapi vakte'n lah a lungzuan hehnep malak in a uangsak semsem hi. Huih siang nung zelte lah a vut sim mahmah mai a, longmite zong a lupna ding uh zuan in a kisa diamdiam ta uhi. Himahleh Mallory bel long umna sikdaite ah kingai in a dinna ngei ah a ding nilouh lai hi. Irene chihlouh thil dang leh kua dang in a lungsim a luah thei het kei a, a lawmte lah ut leh dah in a nui puak zaizai mai ua, lehkhaden khawng a kineih ua, kuamah phawk lou in a om ua. Himahleh a tangval tonpih khat uh zaw it pente khavak in lungzuan zaw tam sel in hehnemtu ding neilou a vul ningniang in a om hi. Irene toh a kithuah hun laite uh, nuamsa tak a om lai hunte uh ngaihtuah in a om hi. Hichibang a tapa tang khat neihsun hi lai. Galphual a galdou dia kuan sak ahi lailai a, a it pen toh hun tampi zang khawm lou a, theihlouh melmak gam a khual a zin mai tuh vangsia kisa mahmah mai hi. Kei bang a vangsel hiai nuai sim leh a om diam aw chihte bang khatveivei ngaihtuah kha zel hi. Pau se lou in ka dam dia, kidouna phual a kipan dam a kik nawn in, Irene ka mu dia, huai hun chiang in nuam ka sa mahmah ding chihte peuh a ngaihtuah chiang in a mai a tang singseng zel hi. A lum dingte a lupkit nung uh, santri dingte chihlouh a lupkit nung un, amah ken leng zan dak 12 tan in leng Mallory zaw long khuam bang ngai in a kingaihna mun ah a ding bilbel maimah hi. Huchibang a om lai in a tunglam ah thil ging henhen khat a za a, a et leh kawlmong lam a kipan mei a vak zelhzelh hi. Lenna hi chih a thei a, melmate ahi, amau lam a chih kithei khen lou ahihman in a lung a buai sim hi. Huchiin duty pan lawmte kiang ah, thou un, thou un, a chih leh long a tuang mite a thou sauhsauh pah uhi. Huchiin kiginna dak, kigalgin theihsakna dak a ging pah a, huai long a tuangte tuh a buai in a buai nuainuai uhi. Captain Norman zong a kivei vut a, longmite kiang ah, na panmun ding ua kisihna chiat ah ding un, a chi a. Mallory zong a panmun ding ah a ding pah hi. Kap thei mai dia mansa a om in a panmun chiat uh a luah ta ua. Huchi sung a Norman in lenna hektu a houpih leh, Venetian te ka hi uh, French te na hi uleh, na kiging un, bom hon khiat khum ding ka hi uh, a chi ta mai uhi. Huchiin long sung a meivak kidete tengteng a hihmit vek ua, kuamah in laizial leng tep louh ding chih thu a pe ta hi. Lenna kapna dia thaupi a puak uh van lam nga in a ding sak reprup pah uhi. Long a pang sepaihten lah thaupi in a kap masiah a kap uh phal lou ahi a. Huchiin huai Venetian te fighter lah long tung zawn chiah a leng zelhzelh maimah a, long tung tu dingin bom a khiak khum uhi. Huchiin gial kia mah bangin long tung ah thautang a kesuk rumrum maimah hi. Huchiin thautang in khakte tuh nasa in a kap vengvung mai uhi. Huchiin kuamah a kap thuk om lou in, huai lenna tuh a tunglam uah a kilep tou velvel nawn a, a pai liam ta sa a. Mallory in a lu a phot tou gaugau leh, mupi ak ta ding mah bangin, a tuanna long tuh huai lenna in niam chik a bom khiak sawm in a naih nawn laitak ahi a. Huchiin long tuh a vak khe nawn alh mai a. Hinapi in bangchi ahi ua, thaupi in a na kap nai kei lailai tel ua. Mallory zong thangpai tettet in thaupi omna lam a delh phei leh, misi luang khawng a pal kha phei noknok a, khat veivei hoh a puk khum zel a, thaupi omna a va tun in, a kaptu ding pa a na si khin der mai hi. Huchiin Mallory in thaupi letna a len pah tengteng a, huchiin lenna in amau tung a bom khiak khum nawn dia kisa gekgek laitak a na kap puak zuazua mai hi. A ban bul veilam hi milmil hi in a thei a, himahleh a limsak sese kei hi. Thautang tengteng in huai lenna kap kha hileh kilawm hial in tuipi tungah huai lenna tuh kuang luahluah kawm in a kisuk guaiguai a, Mallory in hoihtak in a na mu hi. Huchiin longmite hingdam a om laite tuh a kipak mahmah mai ua, a khut bang uh a beng ging zaizai uhi. Captain Norman in thaupi omna lam a delh phei a, Bill, a va chih leh Mallory in, Bill ka hi kei, James Mallory ka hi, ana chih leh Norman in, Mallory na hi maw, hong pawt khia in, na liamna khia, a chi a. Mallory zong a omna akipan a pawt khia niangniang mai a, a khut veilam a etsak uh leh liamna ma a na om petmah a, damdawi nu in a tuamsak pah vitvit uhi. Long hektuten, Mallory aw, lum tawldam phot in, na tawl lua, a chi ua. Huchiin Mallory in, ka lawmpa John leh gimthuak a kipuk, ka pal kha hi'n ka kithei a, bang a chi a, si khin hia, chi in, a et uh leh ana si khin maimah hi. A lawmte leh a lawm ngaih mahmah Nick Fortland leh James Mallory nusia in a tangtawn mun ding long tung akipan ana zuan ta hi. Mallory tuh thauvui buakkhakna a khut khawng a kang tektuk a, a taksa a gim luat ziakin pau kia gen tak lou, tat leng tang peih nawn kei hi a, a lum dilder maimah hi. Long zawlpi khawng a se sim mahmah na a, kidona phual lam zuan in a pai zel uhi. Long sung a misi luangte bangzah hiam a om ua, a lenna kap kiat uh tuh tui lak ah a tum mang ta hi. Bung 12. Philippine damdawi inn ah. James Mallory bel long sung ah a ihmu a, mang lamdang tak a nei hi. A mang in a nu leh a pa leh a it pen Irene ana mu a, a nung sawt lou in Alpawt tang tung ah, suangpi tung ah Irene toh amau gel kia a ana tukhawm ua, a kiang chin ah luita khat a luang selsel a, huai lui gei ah mi lauhuai khat a hong pawt khia a, Irene a va kai khia hi. James in Irene a hehpih mahmah a, hutkhiat sawm in theihtawp suah in pang mah leh, pang mah a lohzou tuan kei hi. A heh mahmah a, lui lai a Irene taipih phei leh, huai hun a hunkhe ding chi a a delh phei kiat leh, huai luipi a tun in huai lui thakhat in a hong khang guih a, Mallory a tai mang hi. Mallory a khanglou a, a mang lamdang a sa lou tel hi. A kihei phei a, a dak velvel leh Philippine damdawi inn sung ah ana hi a, a liamnate a dam deuh tak ziak leh a thuak a nop zawk ziakin a thou khia a, tu a, a kiang a tangval khat leng ana tu sam hi. Huai mipa Mallory in a et et chiangin Irene mitha toh a kibang lua a, huai mipa kiang ah, lawm, dotna khat ka hon dong ding, Irene toh na mitha uh a kibang lua a, ka hon en nilouh kha, a chih leh huai mipa'n, Irene maw, ka thei lou tel, huai Melbourne Prime Minister pa tanu ahi, nang leng a hon thei, kei na hon thei hia leh, a chi a. Mallory in zong, Irene in ka u John Calvin Philippine kidona phual a kuan ahi, a chih lam tak a thei khe guih a, huai hi ngei dingin a gingta a, ka hon theikhelh a leh hon ngaidam in, Irene upa John Calvin na hi hia, a chi a. Huai tangval a nui a, Mallory in, dik lou hia, a chih leh Calvin in, dik lua, himahleh na theih ding khat tuh ka min tawn in kuamah'n hon sam ngei kei uh, a chi a. Mallory in, eh, na min tawn in ka gen dondon kha, hon ngaidam in aw, a chi a. Calvin in, bang a poi dia, ka min tak thei na hi mai kei dia, nang leng huai Mallory a chih pa uh na hi hia, a chi a. Himah ing e, bangchidan a na hon theih a, Mallory in a chi a. Na dam siang chiah nai kei a, na dam siang chiangin ka pindan number 2234 ah hong hoh inla, ka hon hilh ding. Irene upa Calvin nang a dingin ka pathuam kha mah na, a chi a, a paisan ta hi. Gintak sangin Mallory zong a dam baih pawl in a pang kha a, a zing mah a thai mah in damdawi inn a kipanin a pawt khe thei ta hi. John Calvin in a theih dan khawng a ngaklah mahmah tettet a, a omna pindan number 2234 ah a va hoh pah tingting a, nuamsa takin a kithuah thei pan ta uhi. Mallory in, zan lam a thu la, a chih leh et mai in Calvin mel tuh a kipak mel vak kei. Lai khat a puan ak ip a kipan a dok khia a, Mallory aw, hiai sim phot inla, huai khit chiangin a ban ka hon hilh zom zel ding, a chi a. Huai lai khak tuh Irish, Robert Irish in Irene leh Cox kitenna ding tuh a dotna lai ahi. Huai lai khak a sim khitin Mallory mel bang a mual huaihuai zaw zen a, a dang a hul maimah hi. Calvin in, Mallory, Cox kichi na thei kha ngei hia, a chi a. Mallory in, ka thei lua, amah zong Irish mi ahi a, Ireland gam a ka om lai in ka mu kha ngei a, himahleh mi hoih leh etlahhuai zaw ahi kei, a chi a. John Calvin kiangah Mallory in Irene toh i tua a kingaihna thu uh bangmah in im sese lou in a hilh ta hi. Calvin in huai thu a zakin Mallory a hehpih lua a, a deihsakna a uang hulhul zou hial hi. Mallory aw, ka hon panpih ding, ka pa lai ka khak dia, kei lemsak ma a a kitengsak lou din ka hilh ding, a chi a. Mallory in, nang thu hon zui ut kei le uh la, a chi a. Calvin in, ka phal kei leh a kiteng thei kei ding uh, ka Irish dan un phal lou himhim ahi. Ahihhangin phal lou va chih kep gap ding leng ka pa zum lua tel dia, kilawm lah deuh hoh bang leh a kilawm a, huaiziakin Irene toh na kiten theih dan ding uh lampi khat ka hon bawlsak ding, a chi a. Mallory in a chih leh na Irish dan un gamdang mi pasal dia neih phal louh chih khong a om hia, a chi a. Amau a kideih ua a kiitna uh leh namdang gamdang mi chia nialna om kei, a chi a. Huai takin Mallory bang a hathuai hial hi. Irene a lungsim a a ngaihtuah dingte a ngaihtuah a, Mallory tuh a lungsim a buai mahmah mai hi. Huchi mah banga midang thu peuh na pom a, zulhzau taka na om a ahih inzaw theihsiam haksa na tel in, chi a. Amah Irene lah huchi banga paukam a zat lam a thei kei a, a it pen Irene in a kiitna uh sawt daihsak lou a, a omlouh kal suam a midang a ngaihsan maimah hita maw leh, chihte peuh ngaihtuah kha thepthup a. Huchi buang dingin lah a gingta kei zel hi. Hi zenzen lou e, huai zaw ngaihtuahna gilou ahi. Ahi thei chihte peuh a ngaihtuahna a om kha ahi zaw hi. Calvin toh houlimna ua kipan Mallory lungtang tuh te a sut mah a banga, huai sang mah a a na zaw in leng a thei zaw mah hi. Thuthang theih chet louh himahleh a tuakna mahmah, a tuakna mahmah mai a, huchi bang lah it kingaite omdan lah ahi nak sim hi. Damlou leh lungsim gim ahih lai ban a, huchi banga Irene in tawpsan a midang ngaihsan ahih inzaw Mallory adingin nak nat lou tel dia, silang hi maimah ding hi a maw. Calvin zong a thuakpih mahmah a, poi a sakpih mahmah mai hi. A naunu tuh Mallory adingin a deihsak mahmah a, himahleh a pate'n lah vai khat ana sat khin ahih uleh, nu leh pate thu zui lou hih ding lah nop a sak louhna khat a ngaihtuahna a om zel hi. Huchiin a ni a ni in kidouna uang semsem a, thau ging lah a kisan mahmah mai hi. Mallory zong damsiang banga ngaih ahih manin kidouna kuan dingin a sam nawn ta uhi. Damdawi inn a om Mallory lawm ting leng kuamah kisit om louin, a dam liai nak uleh galdou dia kuan dia sap ahi uhi. Mallory omna khong bomb a denin om nawn a, Philippine leh Luzon chihlouh teng tuh Venetian te'n a lakhin ta uhi. Philippine tuikulh gam nasan a buai phamawh lam ahita hi. French te tuh a nungtolh nak mahmah ua, sepaih kila leh kuan ding nitengin a pung hulhul mai hi. I theihsa bangin Mallory leng galdou dia kuan khia ahita hi. Calvin in Mallory dinmun a ngaihtuahin a puaknatpih mahmah mai a, a nau Irene tuh Mallory adia koihkholh a tum tinten ta hi. A hihdan ding remchang tak a ngaihtuah nilouh a leh, a ngaihtuah khe khongkhong hi. Calvin bel damdawi lam toh kisai a sem ahih manin lungsim gim tak leh hi liailuai in damdawi in lam a zot a kul hi. Mallory leh a lawmte zong Venison te dou dingin a kuan khe nawn vengveng mai ua. French ten a thaupi uh Venison te a kap ging zoizoi pet uhi. Huchiin French ten malam a sawn hiaihiai ua. Venison ten lah a gam laksate uh khahsuah ding a lau mahmah mai ua. Huchiin French ten chihtawp suahin malam a sawn ua. A melmate uh a nawk ekek nawn ta uhi. Kidouna tuh a huaise mahmah mai hi. A vang un zou khong ahi ngei dia, French ten maban a sawn hiaihiai uhi. Huchiin a tawp a tawpin kidouna phual Baton leh Timar ah Venison te a vual lel dimdem uhi. French ten a gam khahsuahte uh la zou nawn leuleu in kilemna suaikaih a omin kidouna a veng khongkhong hi. Philippine tuikulh gam akipan French ten sepaihte uh a utut amau kholam chiat a kik theih dingin thu a puang ua. Mi tampi amau inn lam leh kholam zuanin a pai zungzung mai uhi. Nick Portland in lawm it Mallory kiangah, "Ei leng i kik sam kei dia hia?" a chi a. Mallory in, "Kei zaw ka pai thei kei ding," chiin Irene a ngaihtuah thu, a ngaih thu leh a tanchin bangkim a hilh hi. "Eh, huchi ahihleh kei leng ka pai nai sam kei ding. Nang na leng kei na ahi," a chi hi. Huchiin a lawmpa uh John Lake kivuina ah a va hoh ua. An tungah pak a va koih ua. Hiai kidouna in John Lake tuh an sung a tungsak maimah hi. Hiai kidouna tuh mi tampite adingin kahna, mauna, sihna leh liamna hi maimah hi. Huchiin an akipan paikhia ua. Mallory adingin a lawmpa John Lake a chan banah it pian Irene tan lai maithei hihna ah a thuapthuap a haksatna a thuak ding a ngai ngam mahmah kei hi. Lungkham a melmual dia tu thazoi ningniang leh haksa sa kawmin a pai nilnel mai hi. John Calvin in a thupukna a khek thak a, inn lam pai a sawm nawn kei sim hi. Ka nu nawn Catherine dam lai teng zaw hiai khopi ah ka om kei leh zong Ireland a ka pite kiangah ka om zaw ding, a chi hi. Ahihleh hon panpih thei tuak kei na, chia Mallory in a chih leh nuikawm sim themthamin Melbourne khopi lam zuanin pai mengmeng un. Ka pa lai ka khak ta a, a tun chiang un ka hon deihsak dan na thei mai ding uh. Mallory aw, temsau vai na siam hiam? a chi a. Mallory in, ka vai thei nimnem sam, temsau vai thu na hon gen mawk bang na chihna hia? A chi a. Calvin in, pai le uchin huai chiangin na thei mai ding uh. Melbourne khopi lam zuan mengmeng un, a chi a. Mallory in, na hon panpihna thupi tak ziakin ka kipak lua tel, mangpha, chiin a paisan ta uhi. Bung 13. Melbourne khopi lam zotna. Mallory lungsim ah Calvin in bangchibanga hon panpih ding ahi mahmah de aw, a chi a. Temsau vai ding thu peuh a gen kha nuala, kibeihna khat om get ding hoh a diam maw? Ahihkeileh Robert Irish sepaihte hoh hon thahsak sawm ahi diam aw, chiin a kingaihtuah vungvung zel hi. A lungsimin thil tuamtuam a ngaihtuah a, a lungsim a gimsak mahmah ngial hi. A lawmpa Nick Portland in leng John Calvin thugen a tong a zam a thei tuan bik kei a, himahleh Mallory a panpih theihna a om in zaw, sitanpha a panpih a tum tinten mai hi. A zingsangin amau leng John Calvin Ireland a pite kianga pai ding chibai a buk ua, huai khitin Ireland lam pai dingin long a tuang hi. Mallory te lawmta leng Melbourne khopi zuan dingin Philippine tuikulh gam a nusia ta uhi. Mallory in Melbourne khopi tun a Irene toh kimuh kal a ngaklah luat ziakin a tuanna long bang uh a hat lou a sa diak sese maimah hi. Irene toh a kimuhna nung pen un a lungkham taka romol vai leplep a mangpha a kikhak lai hunte khawng uh a mitkha a om a, hiai a ngaihtuah leh lel in leng a lungzuang sak mahmah mai hi. A thu a la thei chianlouh pi in, a nungak ngaih pen in midang ngaihsan bang in a thei a, a mel muh ding leng nuamsak louhna a riau khat a lungsim ah a om hi. Himahleh muh teitei a, bangkim theih chet a tum tiltel hi. Irene toh kimuh kal a ngaklah tuntun mai a, a mitkha bang in a mumu mai hi. Huchibang a Rome gamdai a khualzin miten tui omlouhna mun a dang uh a tak luat chiang ua, tui ging selsel kia a mitkha ua, a muh bang uh hi a, a mitkha muh dan. Tuanna long uh pailou toh kibang phial hileh kilawm Mallory in a thei a, a mitkha Irene kia om ahi. A ngaklah man a hilim a, a tawp a tawp in Melbourne khopi a tung khongkhong ua. A lawmpa toh a kuan lam ua, a tuanna ngei mah uh Iris hotel a zuan vengveng ua. Himahleh a lawmpa uh John Lake in a omlouh san ziakin, a tum ua a tuanna uh a ko nungsui a, a ngaihtuah chiang un a tanna uh leh a omdan tengteng uh a mitkha un a mawzui dandan ua, a lungkhampih mahmah uhi. A lawmpa uh John Lake a ngai mahmah ua, Mallory ngial in hou a lawmpa om leh a lungkham leng zangkhai tuan hial dia a gintak thu a gen a, a om nawnlouh tuh poi a sa lottel mahmah a, lah bangmah bawl theih hi nawn kei hi. Hiai Philippine gam a gal om ziakin Mallory leh Portland in a lawmpa uh Lake a chan uhi. Langkhat lam va nga zual lehang Captain Cox zing thou phet, mai phiat siang tukverh khawng a a dak khiat a leh tuipi gei a long khawlna mun a longte khawl dia hong pai denden a galmuh a, huai a thil muh, mi muhte'n a lungsim a nuamsak het kei hial a, a mel lat dan a leng a theihtheih mai hi. Kua hia Iris inn ah ka va hoh dia, a tanu toh ka kitenna ding thu ka va gen dia, ka va hoh ding, Philippine kidouna a French tangvalte a hong tung ding ua, Irene a it pen leng a sikha khol kei maithei a, hong tung ngei dia, hon hihbuai sese kha ding, hon hihbuai ma in kitenpih zok ding thu ka va gen dia. Huchia ka kiten nung ua hon hihbuai teitei a leh ka kibei mai ding uh, chi in a kingaihtuah lungsim nuamlou hial in a om hi. Huchibang a kingaihtuah in pasal pha khat ka hi buang vele, chi a nalh tak a kizem in Prime Minister pa inn lam zuan in a kal suan ta hi. Prime Minister pa inn khawng ah Irene office kai dia kuan toh a kibing tuah phut ua, Irene in, "Are Cox, tuni hong nalhna mai zen chia nidang a sang in leng na nalh zaw lah bang hial a," a chih leh Cox leng kipak lua in a nui vurvur mai hi. Huchiin Cox in, "Hiam hiam dah, nang na nalh zaw," a chi a. Hiai thute a chih kawm in Cox in Irene a melh gau phet a, "Ka pate a om ua, kei zaw omlou ding ka hi ve, poimoh mai," a chi hiam hiam hi. Hiai thu a gen leh Cox in poi lem a sa mahmah hi. "Nang na om ken i om zou thah ding hia? Na hong om sawt kha de aw," chi in zibawl sim in a houpih hi. Huchiin Irene nu leh pa te omna pindan a lut hi. Irene zong office lam zuan in a kuan vengveng hi. Huai ni a Mallory leh Nick Portland Melbourne khopi a hong tun ni ahi chih Irene in thei leh zaw kipak lottel mahmah ding hi ven. Philippine kidouna a kipan mi a hong pai uh chih thei thou mahleh Mallory te a hong pai uh chih a thei kei hi. Kidouna a va si hia, hing hia chih leng a thei kei hi. Cox lam nga zual lehang a va lut takin Iris in leng hoih takin ana houpih a, himahleh a mel a kipah mel a kilang kei hi. Et mai in leng a kipah louh dan kilang hi. "Bang in na lungsim hihbuai ahia?" Cox in a chi a, Iris in, "Bang na chi sim ahi ta?" a chi a, Cox in, "Ka chih simsim na thei tawk vele. Thu tamlou houlim lehang," a chi a. Robert Iris in, "Bang thu ahia na gen ut?" a chi nawn a. Cox tuh huai hun in dai vengveng a, calendar en vengvang kawm in, "Tuni ni 18 ahita a, kal nawn ni 26 chiangin hiai Melbourne khopi akipan Sydney ah ka kisuan ta ding uh. Huaiziakin hun ka nei tam nawn kei a, Sydney a hoh kawm a Barbara ah Irene toh honeymoon zang khawm ngal dingin, zingchiang hiamin Irene toh kiteng leh ung hoih ding hi ve aw," a chi khep ut hi. Iris in amah deihdan a dawnna a tup lai takin Calvin laikhak a thei khiguih a, a kingaihtuah vengveng a. Cox, hon ngaidam in, a poi ngei mai, i kisiam khin na a, Irene in nang pasal dia hon neih ut kei bilbel a, nang lah amah na deih luat tel a, huan ki-itna lah kei bawl thei kei a. A u Calvin in Irene toh na kal thu uh a ngaihtuah fel a, hiai Calvin laikhak sim in, chi in a ensak hi. Huai bang na hih ding uh ei ve leh kon chiam ta ngal a, himahleh mihing a thawna kipiakna dan a om kei, deihdeih tel dia ka hon chih lai in leng Calvin thu leng ngai ding ahihdan ka hon hilh thou a, ahihleh nang captain zat hi ve chin, sepaih maimai na lau ahia, chi a. Hiai thu a zakin Cox tuh heh kisa in a san tuaituai zawzen hi. A liang a aksia belte melh gaugau kawmin, aw leh, Calvin thu bangin boyfriend tangval Mallory toh temsau in ka kivai ding uh, temsau vai a vual tungtuang hi kei mahleng ka lau tuan kei, ka kivai himhim ding uh, a chi a. A heh mahmah a, a san pem puam a, hang khe ut mahmah na lah a gawl a bing ek ok hi. Iris in Cox kiang a, Mallory bel valnou maimai ahi kei, Paris khopi a sumdawng hausa, Doctor Life Mallory tapa hi a, a mel a hoih a, hoih ahi a, huan temsau vai leng dawm siam lua hi aw. Tuma lam pekin leng Anthony leh a lawmte in a pum huan ua, aman ana sa lum vek ahi. Tungtang thu uh ka ngaihtuah ua, Mallory dikna ngen ahih ziakin a tungah thusia ka tungsak kei uh. Himahleh Cox, nang zaw Mallory sangin temsau vai siam zaw dingin kon gingta, a chi a. Huai takin Cox tuh a heh lua a. Hiai lah bang, a ha bang a gawi nguatnguat ut hileh kilawm in a om a. Huai Anthony mi dawi lawkin bangchin a zou mahmah dia. Kei zaw a hon zou bawn san kei dek suai kei hial ding. Sang bang nei ma a bawngtal om bang phet ahi dia. Ka naupan lai akipan a temsau vai khawng a siam pian pawl ka hi a, ka lau kei lua, ka huphurh kei lua. Bangchik chiangin koi ah i kimu in maw, a chi guapguap a, a heh mahmah mai a, a kivei thutthut hial hi. Robert Iris in zingchiang nitaklam dak 3 leh dak 4 kikal in White House ah hi hen, a chi a. Kithah bel a awi kei hial ding. Huaiziakin kinlamin pai inla, zingchiang a na ding ah va kisin siam in, na zoh ngei leng ka lamen, ka hon deihsak zaw ngal a, a chi a. Cox leng pai dingin a kisa pah a, siam in siam kei leng ka zou himhim ding, ka min George ahih mah bangin ka gen khol ngam ahi. Ka zou lua tel mahmah ding, Irene leng koi mun peuh ah om mahleh ka zi ahi thouthou ding, a chi vutvut a. Robert Iris in, na zoh ding na gen ngam chiah na maw, a chi a. Cox in, ka min George ahih mah bangin ka gen ngam, a chi a, a pai khita hi.